Kitabu cha Ayubu, muryangoni wa 22. Elifazi anaamba kukala uthiriri wa Ayubu ni mubomu. K'uzhona Elifazi Mutemani akizigiza akiamba, vidze mudamu ana faidha yoyosi kwa Mulungu? Ujeri wenye mwenye hekima anadzifaidhisha mwenye thu. Vidze kukala u muhachi ye mwenye nguvu zosi vindamufaha na noni? Hedu andapata faidha yani, kala ngirazo k'azina kaila? Vidze ni ko kukala unamuishimu ndo hatha ye Mulungu anakuchemera na kungira hukumuni nawe? Hatha bule, ni ko kukala wo uthiriri wa kwako be ni ubomu, na dhambizo k'azina mwisho. Uwe wahendya nduguzo makuikire dhamana bila chausa. Wavula nguwo at'u ukiaricha huhu, k'wapere madzi ga kunwa ao mariokala madzatsoka. Kidza ukialasha chakurya enye ndzala. Idzaho were u mut'u mwenye wadimi, uriyekala na ts'i ya kwako, mut'u wa kuishimika, uriyeishi mumo. Wauja magungu mikononi kihuhu, na ukibanda mikono ya anachiya. Kwa ut'u uwo, udzadengerekwa ni mihego, na kungirwa ni woga wa gafula, ndo hatha kudzagita na kiza, hatha k'uona, na madzi manji gadzakufinikira. Mulungu a ko dzulu mulunguni kwenye, kidza lola zo nyenyezi za dzulu zirizho kure zhomu. Ela uwe unaamba, ye Mulungu anamanya noni bai? Vidze anadima kuhukumu kahi za kiza cha mugunguna? Adzaziwa ni maingu maziho hatha k'aona, na ananenda dzulu za muviringo ko mulunguni. Vidze undaenderera kuithuwa yo ngira ya kapindi, iriyothuwiwa ni athiriri? Ao mahalwa kabila wakathi wao kufika. Misinji yao yasherwa ni zimba. Mamwamba Mulungu, "Fushele hukire." Na kwani ye mwenye nguvu zosi anadima kufuhendadze? Idzaho iye wazidzoza nyumba zao na vit'u vidzo. Mipango ya athiriri yakala kure nami. Enye hachi nikuona athiriri manaadhibiwa na makafahirwa. Na ao masio makosa nikuatseka na kuamba, "Ujeri wenye, mahadhui gehu madzangamizwa, na zho marizhoviricha vidzasha na moho." Kubaliana na Mulungu ili ukale na dheri. Ndo undadzirirwa ni madzo. Hokera mafundisho kula kanwani mwakwe, na ugaike manenoge moyoni mwako. Ukimuuyira iye mwenye nguvu zosi, undaujwa here urizhokala, ukiusa ui na kuuika kure na hemaro, na kuitsuha dhahabuyo mitsangani, kuitsuha dhahabuyo ya Ofiri kahi za miamba ya mihoni, bai iye mwenye nguvu zosi andakala dhahabuyo na fedha ya thamani kwako. Ujeri wenye undaererwa kahi za iye mwenye nguvu zosi, na kumwanulira usowo Mulungu. Undamuvoya naye andakusikira, nawe undausa mahatsi ga kwako kwakwe. Cho undichotosa kuhenda kindaloka. Kidza mulangaza undaala kahi za ngirazo. At'u mandihotserezwa, nawe wambe, "Kuna kurungarara kaheri." Mulungu andaokola apore, andaakombola hatha ao mario na makosa. Andaakombola kwa kukala mikonoyo ni safi.